Luta rezisténsia nian ne'e, ita-nia povu. La iha eroi seluk. Ne'ebé ha'u ne'e la'ós eroi ida. Ha'u la defende an, ha'u hakru'uk tebetebes, maibé ho Prezidente Repúblika, ami deside tiha ona la haruka misaun ba. Objetivu la haruka ita-nia apoiu ba Guiné-Bissau, Ministru. Ne'e ita mak kansela ka, sira mak? Ita mak kansela, tanba sira dehan halo saida. Imi ne'e la folin buat ida, i mai fali ajuda ami. Será que ida-ne'e la fó prejudika ba ita-nia diplomata sira ne'ebé maka halo servisu iha Guiné-Bissau? Ha'u la hatene, iha ba iha ka lae, ha'u la hatene. Em termos be, ita-boot husu deskulpa ne'e, haruka karta ruma ka, ne'e. La iha, ha'u la haruka karta ba ne'e governu tranzisaun. Agora daudaun entre ita ho Timor-Leste ho Guiné-Bissau, nia situasaun oinsá, di'ak hela ka? Ami na'in-rua telefone malu loron kalan. Impaktu ba relasaun bilaterál Timor-Leste Guiné-Bissau. Sira agora iha, ha'u labele temi krize, ha'u labele temi buat ne'e, tanba la ha'u ofende sira, tanba ha'u ne'e sei loos, ne'e? Ha'u ne'e la ofende sira. Mas la iha tanba CPLP, ita kaer hela prezidénsia, CPLP sei mai, ministru sira, iha jullu, halo tinan, CPLP. Exelénsia, atu husu tan de'it kona-ba be, públiku sira mós preokupa kona-ba envolvimentu polísia Austrália ou Portugal nian ba iha PNTL ne'e, sira dehan katak tuir loos ne'e, ita la presiza ona, tanba dehan ita kontinua nafatin dependénsia ba sira.